बहुत सारे खाली नाम गंदगी ही पसंद आता है। खाली गंदगी, गंदगी नहीं रहता, अच्छा चीज माने रहता है। तो सब नाम बहुत बढ़िया बढ़िया चीज थी, लेकिन अच्छा चीज माने रहता है, खाली गंदगी, गंदगी। हमारा जो भगत भक्त है ना, ई मइय्याँ बहुत अच्छा अच्छा है, लेकिन खाली नाम गंदगी नहीं रहता है। आद गंदा रई, आद गंदा रई, आद गंदा रई, खाली गंदगी नहीं रहता है। नमागे अच्छा और अच्छा चीज है, नमागे विचार नना की जरूरत है। तो जादे कोनो इन्ना प्रैक्टिस फर्स्ट फर्स्ट नहीं, तो जादे बात मा नन। ते हुए ना भाई सन अंता अनिल उराँव बरचकस, आस दो कत्थन तेंगोस। और स्कूल के बारे में, पंचायत शाखा के बारे में। और हम तो मजा नहीं ना। बढ़िया लगा कि मत लगा कि? हाँ, बहुत अलग पता नहीं, सरल की बात है, तुम दिल से मान मत। बहुत अलग पता होती, बहुत भजन नलको होती, वो डांस होती, उर्मी मनो, उर्मी चलो ना मार के। ठीक है मला? बहुत खुश मिजाज से, मतलब, इसन बात के लगना कि तो हल्का लगना, ठीक है मला? बहुत बढ़िया लगता है। तो इसन एन फिर से निमन ई पड़हा भवन गुरुमा नू पद्दन ता आयो गने, बाबा गने और चितरंजन बाबा सिन, दीक्षा बाबा सिन, देखा सब बात का यहाँ पे पहले गुरुमा ने सासे दिया, बुद्धि दिया। तो बहुत दाव लगिया, बहुत रीझ लगिया, निम्है हेद्दे बरचकन, पद्दा गही चाला टोंका नू बरचकन तो एंगा बहुत जिया नू रीझ लगिया। अदिन बअना कि जब कीड़ा लगी, होले नाम मंडी ओंदा होले, एन्दर नमा गे दाव लगी, ठीक ना, अन्नेम बात है जो ना तो पद्दा नू चाला मा काना, ठीक ना, मा काना, बहुत कम काना, फिर भी चाला तन विवाद रई। ठीक ना, मर्दाना बअना कि चाला मा काना चाही, आयो बगर बअना कि चाला काना चाही, तो ई मामला एम्है गुसन हूँ रई। और ईद मल अभी सुलझआ, आगे जो छोटा ख़द्दर रअनर, एम्है लेखा जो युवा रअनर, आर गे हूँ तकलीफ लगी। और जो नम्है छोटा ख़द्दर रअनर, अगर नाम चाला मा कालोत होले आर तो या तो मंदिर कालोर या तो मस्जिद कालोर या गिरजा कालोर। अदी बात इत्ता है रे। ठीक ना, क्योंकि जब हुरमिन गंदन, शरीर ता गंदन नाम साबुन गने नोड़दत, किचरी झुलन नाम नोड़दत, लेकिन जिया नू रई, ठीक ना, दिन तकलीफ रई, अदिन नेखा गुसन बओत। अदिन बअना कि ओन्टे अड्डा रई नम्है धरम अड्डा। और अलग तम्है तंगआ तंगआ धरम अड्डा नू काला कि बअना, तो नम्है मइय्याँ सबसे बड़ा गलती मना लगी रई नम्है खोड़हा नू कि नम्है आदिवासी खोड़हा चाला गही अधिक महत्व मा चिआ लगी, नम्है धुमकुड़िया गही महत्व मा चिआ लगी रई, से ले नम्है जो बरना पीढ़ी भी नशा नू, जुआ नू, ठीक ना, एकदम फालतू फालतू ना डहरे नू काला लगनर ना। तो एंगा इसन बरआ की बहुत दाव लगिया, बहुत रीझ लगिया।